Mi cu mi. Ya, ya. Ya, ang lut ta ve. Ka u Vung tawh, ka u Zen tawh. Tua ciang ya, U Khai ngua. Ya, ka u Tang hiang ve. Ya, Hoih Nu. Hai, wale, a nung zui va. Ya, ka pa ye. Pa, hello ci o. Hello. Ciang ya, Hoih Nu, Hoih Nu, say hello. Hello. Ciang ya, Sangkek, Sangkek, say hello. Ama pen ka u Sang ta, numei a u pan nihna. Ciang ya, ka u Sang. Ka u Sang, hello ci o. Hello, hello. Ya, ka u Sang. Ciang ya, ka u Zen. Ya, Nau Kim, Nau Kim, say hello. Nau Nem, say hello. Hello, Tube. Hai, ki hemu be. Ciang, ka u. Ya, U Khai. U Khai, say hello. Ya, Mung Cen, Mung Cen, say hello. Ama pen ka u Vung ta, pasal a u pan nihna ye. Kei sang sang ta. Ya, Kupi, say hello. Ciang hi tengah, U Lian, say hello. Hello. U Lian hi. Ya, Tokpi, say hello. Lunpi, hello ci o. Ngan ci nia. Hello ci o. Hi, ci o. Hi, ci o. Tua ciang. Na khu, na khu. Tua ciang, ya, Khaipi. Khaipi, say hello. Hello. Ciang ya, ka u Tum hi. Hello. Say hello. Hi pen ka u Tum te tapa pen hi, Khaipi. A pu Lian tawh a kisuaksuak sei ta ye. Ya, Lianpi, say hello. Lianpi. Okay. Ya, Pa Khu, ka u, hello ci o. Ya, Khupi, eh, lo, Sangpi. Sangpi, hello ci o. Ka u Vung ta, pasal a neu pen hi. Ya, ka u Vung, Vung, hello ci o. Ya, Nau Nem te, ya. Ci la ding ne, ya. Tuni pen mi tam a ve, hi tangah a na sem maw. A ya Lu No. Lu No, hello ci bang. Ka u Tang hiang eh.